Usap-usapan di umano ang wakwak sa Northern Samar. Kaya naman, ay, ini na. So, kagab-i, kadamo sa nirestura hiunong sa wakwak sa Silvino Lobos. So, confirmed with Eddie nga waray wakwak. Waray wakwak. Speaking of wakwak, sadto an wakwak, ang bago sa naton mga kag-anak, san lolo, lola, nga an kikik alalay san wakwak. Alright? So yana, an kikik, paghuni san kikik, mensahero kuno siya ngadto sa wakwak. Ngan, an huni san wakwak, kun darako kuno an huni, an wakwak kuno harayo. So halimbawa, an wakwak adi sa Northern Samar, aw, an haon ka sa Northern Samar, di kan dako an kabati mo san wakwak, siguro kan wakwak adto sa Iceland, di ba? Naghalo-halo. Di kan, kun ditoy man kuno an tunog, ano, ditoy an tunog, harani la iton sa im. Pero das natuod. Wara iton kapatunay san siyensya nga mga harani, harayo. An natuod ak, an harani sa abo. Iton, nakakasulod dayon trabaho. Ano? Nagiging JO, yeah, job order. Ngan, JO siya, mala siya an tagyaon san munisipyo. May mga tawo nga san siton, pero diri sa ahida, no, nga mga JO, mga mala tagyaon san munisipyo. O, iton. Di kan, speaking of harani sa abo, mayaon talaga mga harani sa abo nga diri na naagi sa proseso san pag-apply, ano. Ali ba? Sulod dayon. Iton. Yaon siton lugod sa Northern Samar. Pero di ak maaram kun nila dapit ano. Han, an kuan na la, an GPS na la sa maghanap. Nga dinakit. Waray wakwak. An damo sa Samar, an damo sa Samar lugod, kuan. Isipon ko pa dali la. Dali la. Mala, naisip mo liwat. Oo, naisip mo. Damo, inay, damo iton. Damo sa Samar an maaram kam na siton. Ay, ito na paglinuwasa kay kasinahan kit naman, masud naman. Basta, di ba? So, iton. Ano, namati kam. Basta ako sa Catubig, sa Catubig, proud ak nga taga Catubig kay daramo an BB. Bisan ako warak BB, may BB na ak, pag-uli ko may BB na ak. O, di ba di kan, lanturon sin mahatok-hatok. Di ka nga sa pagatsan, ata. Magsuay ka gud sa kabusugan. So, iton. Hano? Hala, hala, hala. Nagkakapiak ini. Pero kay, yala mga muna mamati kam. No wakwak. Pero may mga corrupt. Iton. Tama ak, di ba? Damo siton. O, di ba? Iton. Hala, bahala na kam. Good. Nagpaalam. Hala, bye-bye. Waray wakwak, ha? Nano niyaon? Very good. Waray wakwak, pero yaon? Very good ito. Very good ka talaga, manggod. Gibi-very goodi ka. Bye-bye.